Aski urukipan taqinitaki, ist'apxistati? Aski urukipan, yatichiri. Hola, hola, buenos días, ¿me escuchan? Aski urukipana, yatichiri. Hola, hola. ¿Me escuchan? Se les escucha. Kamisaraki, yatichiri. Ah, ahora sí, walik, van a disculpar, está en silenciado mi equipo. Ya. Walik. Aski urukipana, yatichiri. Waliki, jilata Edgar, qalltañäni, ¿ya? El día lunes, por tema de conexión, no hemos podido dar inicio. Hoy vamos a empezar con lo que es el examen final oral, ¿ya? Ya saben los requisitos, es con cámara encendida y obviamente para dar el examen oral tienen que haber cumplido previamente todas las 17 tareas previas, ¿ya? Entonces, ahora pueden dar el examen oral, pero igual vamos a cotejar, digamos, los trabajos. Y recuerden, el requisito para el tema de certificación es las 17 tareas, más el examen oral, más el video y el escrito. Todo eso vamos a cotejar, ¿ya? Vamos a empezar por los voluntarios, ¿ya? De forma voluntaria vamos a desarrollar. Ayer preguntaban en el grupo, ¿no? ¿Quién va a dar ahora, no? De forma voluntaria, hasta que nadie diga, "Yo falto", ¿ya? Entonces, empezaremos, ¿ya? Qallantañäni. Pueden levantar la manito, en ese orden vamos a desarrollar. Muy bien. Listo. Ya. Waliki, qallantañäni, kullaka Daniela Tapia. Waliki. Aski urukipan, kullaka Daniela. Aski urukipana, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Daniela Viviana Tapia Leaños satatwa. Kawkitatasa? Nayax Orurotatwa. Kuna luriritasa, kullaka? Nayax arquitecto. Ah, kawkinsa irnaqta, kullaka? Nayax Universidad Mayor de San Andrés irnaqa, nayax yatichiritwa. Ah, waliki, kullaka Daniela. Sí. Qawqha jilanitasa? Nayax pä, mä kullakani, mä jilatanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Carlos Andrés satatwa. Kullakamansti? Kullakaxan sutipax Odalia Liliana satatwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Donato Tapia satatwa. Tatamax kuna luririsa? Tataxan arquitecto. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka Daniela? Jichhürux Pacha uruwa. Ah, waliki, kullaka Daniela, yaqhürkama. Yaqhürkamay, yatichiri. Waliki, kullaka Daniela. Siguiente. ¿Quién quiere desarrollar su examen? ¿Quién, quién? ¿Voluntarios? ¿Ruth Chuy? ¿Sí? Aski urukipana, yatichiri. Aski urukipan, kullaka, phuqhat sutimasti? Ruth Chuy Aquino satatwa, yatichiri. Kawkitatasa, kullaka Ruth? Nayax Nayax Alto Patatatwa, tata yatichiri. Ah, waliki. Kuna luriritasa? Nayax jichha janiw irnaqti, wawanak uñjasktan, tata yatichiri. Ah, waliki. Qawqha wawanitasa? Mä wawanit, tata yatichiri, mä phuchha, mä yuqa. Ah, phuchhamax qawqha maranixisa? 10 maranixiwa. Yuqamasti? Yuqaxa 3 maritani. Ah, waliki, kullaka. Jumax qawqha kullakanitasa? Mä kullakanita, yatichiri. Ah, kullakaman sutipax kunasa? Judith Chuy Aquino satawa. Ah, ya. Jupax kuna luririsa? Jupax kipkarak wawarak uñjask, tata yatichiri. Ah, ya. Jumax uywanakanitati, kullaka Ruth? Janiw, yatichiri. Ah, ya. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux pacha uruxiwa. Ah, ya. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 6:16 alwaxa, no, 6 alwaxiwa 16 q'atanakampiw niya saraqi. Ah, waliki, kullaka Ruth, yaqhürkama. Yaqhürkama, yatichiri. Waliki, waliki, kullaka Ruth. Siguiente. Khitisa? Siguiente. Khitis, khitisa? Aski urukipan, jilata Román. Waliki, jilata Villanueva. Aski urukipan. Phuqhat sutimasti, jilata? Phuqhat sutixaxa Villanueva Olivera Vilca satatwa, jilata. Kawkitatasa? Nayax Perú markatatwa, anchhaxa aka Bolivia markanarakwa jikxatasta. Ah, kuna luriritasa? Nayax yatichirïtwa, jilata Román. Ah, ya. Qawqha pachas aka Bolivia markan jikxatasïta, akankäta? Wawax laykukiw jutawayta, anchhax jupax aka Bolivia markaru yatiqiriw jutawi, ukatasti kuna yachañanakaw utjapxitu, ukanakaru, ukanak lurasipta, jilata. Niya akax mä 13 urumpiw ukan utjaniwayaxa. Ah, walik, waliki. Wawamax kuns, kun yatiqirismanti? Jupaxa hasta qulli irnaqiri yatiqañ muni, jilata. Ah, waliki. Kuna yatiqañ utarusmanti? Akchhapiri Franz Tamayo, ukaruwa jupasti mantaraki, ukatxa khay aychhapiri jila yatiqañ utaru, UPEA, ukarurakiwa hasta yant'asas ukhamakiwa yachaski, jilata. Ah, walik, walik, mantaniw. Ña, ch'amapinïkit, mantaniw, jilata, llakisitati. Yuspa, jilata. Wawanïtas, jilata Villanueva? Nayax paya wawanïtwa, jiliri wawaxaxa irnaqiriwa, ingeniero civil ukarakiwa, jichha sullkiri ukham qulliri yatiqasakiw saski, jilata. Ah, walik, walik, jiliri wawamaxa qawqha maranisa? Jupaxa 28 maranixarakiwa. Ah, waliki, waliki. Jupax Perú markan jakasiski. Ukhamawa, jilata. Perú markan irnaqaski. Kuna markans qamapxta Perú markanxa? Puno markanwa utjapxta, jilata. Ah, waliki, jilata. Jumax uywanïtati Perú markanxa? Ukhamawa, hasta jisk'a uywanakak utan uywaspa, uywast nayaxa, wallpitanaka, hasta jisk'a wank'unak ukhamak uywastxa. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa pacha uruxiwa, jilata. Ah, ya, waliki, jilata Villanueva, yaqhüru aruskipt'añäni. Ukhamäpan, jilata. Waliki, muy bien, Villanueva. Siguiente. Edgar Quinto. Aski urukïpan, yatichiri. Waliki, aski urukïpan, jilata. Katsuti Katana masti. Markata, yatichiri, nayan sutixaxa Edgar Quinto Huanca satätwa. Puno markatät, jilata. Naxa Katana markana sarnaqasta, yatichiri. Ah, kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Ah, kuna yatiqañ utans yatista? Nax aka jisk'a yatiqañ utanxa, aka César Coaguila Tamayo satawa, aka secundaria yatiqañ utanxa. Ah, kuns yatichta? Anchitax ukaxa janiw inglés yatichati ukaxa, uka yatiqañ utanxa inglés laykutxa yatichapxa aymara. Ah, walik, walik, wawanakax yatintasipkiti? Wali yatintasipkix, yaqhanakax asxarapxiw, yaqhanakax uksax Ilave, Chucuito, Desaguadero, uksata jutirinakaw, uksa Ciudad Nueva satawa, uka distrito ukankaw yatiqapxixa. Ah, walikis, jilata. Qawqha wawanakax yatiqapxi? Ña ukaxa secundarianxa primero hasta quintokamaw yatiqapxi, uka anchita aymara parlota qillqaña, uñaña, kunayman yatichtasipkta ukanxa. Waliki, jilata, jumax qawqha wawanïtasa? Nayax pä yuqitanikïtwa. Ah, qawqha maraninakasa? Jilayrïrix ya 32 maranïxiwa. Sullkiristi? Sullkirix 28 maranïxiwa. Jilïr wawmax kuna luririsa? Jilïr wawax ña ingeniero civilawa. Ah, waliki, jilata. Sí. Anchitax kuna pachäxisa Perú markana? Anchitaxa, anchitax ña 6 horasanïwa. 10 sani ch'ayampi janiwa. Waliki, jilata Edgar, yaqhüru wali aruskipt'añän, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilata yatichiri. Waliki, jilata Edgar. Ya, pay suma, jilata, pay suma. Waliki, jilata Emilio Canqui, aski urukïpan. Aski urukïpan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhata Emilio Ciriaco Canqui Poma satätwa. Kawkitätasa? Naya Chukiyawu markatätwa. Altu Pata markankasta, ni Achuqallana. Ah, kuna lurirïtasa? Nayaxa kurunakana janiw, ukhamakiw samarasta, usuntayätu, ukatwa akham inakiw ukham sarnaqaskarakta kurunakana. Wali jichhasxarakta. Jichhax walipxtati? Jichhax walikïxarakta, hospitalat mistus niya pä phaxsiwa aka utanak qamarxta. Ah, walik, walik, qullasikïtaw, sum k'umarañamaw, jilata Emilio. Walikiw, Diospagara, yatichiri. Waliki, qawqha wawitanïtas, jilata Emilio? Nayanxa maynikiw wawaxaxa, yatichiri. Qawqha maranis wawmaxa? Niya 24 maranïxiwa, yatichiri. Ah, kuna luriris wawitamaxa? Yatichiriwa, anatasa aka educación física uk yatichiriwa, t'iskuwa. Ah, walik, walik, wali t'iskupachak jumax. Jumax uywitanakanïtat, jilata Emilio? Akan janiw nayax uywanïkta, mä anitumpi, ukata mä phisitumpi, jall ukakiwa uywaxaxa. Patan... Anituma... Ah, kawkhankis patamaxa, pata uraqimaxa? Nayax khaysa provincia Los Andes, Laja markatät, ukat comunidad Pallina Laja satawa. Ah, uñt'ta uka comunidad. Ah, walikisa. Anitumax kuna saminisa? Anuxaxa ch'iyar saminiwa. Ah, walikiw, jilata Emilio. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, jumas cuidasikirikïtama, akatjamatwa usuntañ usunakas utjawayi, ukatxa wali cuidasiñakirakiw, ukat jichhüruxa nayax sarawayaw khaysa Cámara de Diputados jall uksanwa, mä uñt'apxitansiwa, condecoración utjansiwa, ukaru mä saraña munta, yatichiri. Ah, walik, walik, katuqasim uka premio, katuqasim uka condecoración, katuqasim, jilata. Jallallapan, jilata. Jamuqanaks apkatt'atapi, jañataki. Ya, jilata, ya, apkatiniw, ya, Dios pagarátam, jilata. Walik, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, siguiente, ¿khitisa? Nayax, yatichiri. Ya, jilata René, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayax René Gumercindo Choque Canaviri satawa. ¿Kawkitätasa? Nayax Potosí markankiwa. ¿Kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Ah, ¿kuns yatista, kawkins yatista? Nayax matemática yatichiri. ¿Kuna yatiqañ utans yatista? Eduardo Avaroa. Ah, waliki. Jachi, yatiri. ¿Jumax qawqha maranïtasa? Nayax kimsa phisqa, kimsa phisqa maranïtwa. Kimsa phisqa, 35. Ah, 35, yatichiri, maranïwa. Waliki, ¿jumax uywitanakanïtati? Jisa, yatichiri, mä phisiwa. Mä, sí. ¿Kuna saminis phisimaxa? Janq'u phisiwa, yatichiri. Waliki, ¿jichhürux kuna urusa? Kuna urusa, mañana es. Jichhüru, jichhüru, ¿jichhürux kuna urusa? Jichhüru. Día, ¿no ve, licenciado? Yes, yes, yes. Mañana es. No, jichhüru. ¿Jichhürux kuna urusa? Hoy día. Jichhüru. Ya, pacha uru jichhürux. Ya, ¿anchitax kuna pachasa? ¿Anchitax kuna pachasa? No le entiendo la pregunta, Alicia, ¿me puedes repetir? ¿Qué hora es? ¿Anchitax kuna pachasa? Ah, pusi kimsa, paqallquwa. Ah, ya. 43 k'athanakampix 7 alwa pachani. Ya. Walik, jikisiñkama, jilata René. Jikisiñkama, yatichiri. Hay que practicar, ya. Me había olvidado. Con cámaras es el examen, ¿ya? Todos van a encender su cámara cuando sea el examen, ¿ya? Siguiente. Ya, jilata Roger, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan sutijaxa Roger Orestes Condori Mamani. ¿Kawkitätasa? Tacna markatwa, peruanotwa. Ah, arsusini. Waliki, jilata, ¿anchitax kuna pachas Tacna markana? Anchitaxa 5, 5 urat 29 saraqi. Ah, waliki, aña, suti alwaskiw Tacna markan ukhamax. ¿Jumax qawqha maranïtasa, jilata? Nayax 52 maranït, yatichiri. ¿Kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Ah, waliki, ¿kuns yatichta, jilata? Yatichañ utan yatichasktxa. Aymarat wawanakaru yatichasktxa. Ah, waliki, jilata, yatichakïta wawanaka, janiw yaqhipanakax aruskipañ munxapxit aymar arusan. Yatichañaw, waliki, jilata. Munxapxi, yatichiri. ¿Jumax uywitanakanïtati, jilata? Utjiwa, yatichir, uywaxax, nanax payapxiwa utji, ukatxa wallpanakarakiw utji, suxta wallpanïtwa. Ah, ¿wallpanakamax kuna saminakanisa? Wallpaxaxa ch'iyaranakaw, mayaxa chupikarakiw, psikarakiw, kum ch'iyar psiturakiw utjitu, yatichiri. Waliki, wakipachaw. ¿Jumax wawitanakanïtati? Paya wawita utjitu, yatichiri. Ya. Jiliri payaw. Imillaxa, sullka imillarakiwa. Estudiaskiw panakax. Ya. Yatxatasas, yatiqaskiw. Ah, ¿kuns yatxataski? Anka, nax qullañatakiw yatiqasasa, sullkiri imillawa. Ah, yatiqaski. Mistsuxa, qutukanakatakiw yatichasas, yaticha. Qutu, puru yatxataski jach'a yatiqañ utanakana. Ah, waliki, jilata Roger, qhum. Yanapt'akïta wawanakar yatxatañapataki, waliki. Jikisiñkama, jilata Roger, yaqhüru wal aruskipt'añäni. Jikisiñkama, sama yatichiri. Waliki, excelente, muy bien. ¿Khitimpisa? ¿Quién, quién? Aski urukipa, yatichiri. Kullaka Melissa, aski urukipan. Aski urukipa, aski urukipanay, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan sutixax Melissa Ruth Arpasi Vito. ¿Kawkitätasa? Nayax 24. No, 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 no. Chukiyagu marka. Kuna lurirïtasa? Kuna lurirïtasa? Nayax yatiqirïtwa. Kuns yatiqaskta? Nayax Simón Bolívar yatiqañ utana yatiqta. Ah, yatichiriyätati. Jisa, jisa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Kuna urusa? Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa, kullaka Melissa? Mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxa Grover, jilaxa sutixa Grover. Ah, qawqha maranis jilamaxa? 20 maranïtwa. Jumax uywanakanïtati, janicha? Phisixa, mä phisixa. Phisimax kuna saminisa? Phisixa ch'iyara saminiwa. Ah, waliki, jikisiñkama, kullaka Melissa. Jikisiñkama. Ya, vas por buen camino, tienes que seguir practicando, ¿ya? Muy bien, Melissa, no te desanimes, sigue practicando. Siguiente. ¿Qué dice? ¿Nadie más? Khitis, khitisa? Siguiente. Serapio, aski urukipan, jilata. Aski urukipan, ya, suma munata yatichiri. Phuqhat sutimasti, jilata? Nayana phuqhata sutixaxa Serapio Quinto Machaca. Kawkïtatas, jilata? Nayaxa Puno marka, watxa Tacna markan irnaqarak ukana jakasiwtxa. Ah, walikiw, jilata. Jumax qawqha maranïtasa? Nayaxa 67 maranïtwa. Ah, jumax kunans irnaqta, yatichirïtati? Yatichirïtanwa, ichhaxani yatichaw wawanakaruxa. Ah, kunans ichhax irnaqaskta? Ichha kuna isinaka, kuna ukanak aljañaruwa, ukampixwa sarnaqaskta. Ah, walikiw, jilata Serapio. Qawqha wawanïtasa? Nayaxa paya wawanïtwa, paya wawanïtwa, maya phuchha, maya yuqa. Ah, yuqamax qawqha maranisa? Yuqaxaxa 39 maraniwa. Ah, waliki. Phuchhamasti? Phuchhaxaxa 41. Yuqamax kuna luririsa? Yuqaxaxa yatichiriwa. Kawkins yatichi? Khä Tacna markani. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Nayaxa paya wallpitaxaki utjixa. Ah, kuna saminis wallpitamaxa? Ukan ch'iyarawa, mayaraki janq'u. Waliki, jilata. Jikisiñkama. Jikisiñkama, suma yatichiri. Waliki. Muy bien, jilata Serapio, yatintaskakim. Sarayaskakim aymararu, ¿ya? Khitis ichhax, ¿alguien? Siguiente. ¿Nadie más? Kullaka Aide, cámara qhantayasin. Aski urukipan, kullaka. Aski alwakipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Aide Candia. Wawa. Kawkïtatas, kullaka? Altupata markatätwa. Kuna lurirïtasa, kullaka? Ch'ukurïtwa, yatichiri. Ah, kunanak ch'ukta, kullaka? Nayaxa ch'ukuskta, este, ¿cómo se llama? Isinaka. Ah, kunayman isinak ch'ukta. Isinaka ch'ukuskta. Ah, waliki, kullaka. Jumax kullakanakanïtati? Jisa, yatichiri. Ah, tatamaxa sutipax kunasa? Angelino Candia. Mamamansti? Primitiva Suñagua. Ah, tatamax kuna luririsa? Tata uywampi yapumpi sarnaqasiriwa. Kawkins qamas tatamaxa? Ah, khä pata tuqun qamasi. Ah, waliki, mamamasti? Uka kikwaraki. Ah, walikisa, jumax utaman uywanïtati? Ah, uywanïtwa phisimpi anumpi. Phisimax kuna sutinisa? Phisixa Melville satawa. Anumansti? Anuxasti Lukaku satawa. Ah, jiwa sutinakakis, kullaka. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki. Yaqhürkam, kullaka Aide. Yaqhürkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Aide. Siga practicando, muy bien. ¿Khitis siguiente? Siguiente, siguiente. ¿Nadie más? Siguiente, siguiente. ¿Nadie más hoy día? Naya, yatichiri. Kullaka Verónica, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Naya, phuqhat sutixa Verónica Condori satawa. ¿Kawkitatasa? Trinidad patankiw. Ah, Trinidad markanktati, Beni markana. Jisa, jisa, yatichiri. Ah, waliki. ¿Kawkha chiqans qamta? Nax uñjtwa uka markxa. Es este, ¿cómo? Janiw sum, yatichiri, pero San Vicente, Mercado San Vicente ukankiwa. Ah, waliki, waliki, nax mä mara uka markan qamanawayta. Waliki, kullaka. ¿Kuna lurirïtasa? ¿Yatichiri? ¿Kuna lurirïtasa? Naya yatichiritwa. Ah, ¿kuns yatichta? Sullka wawanakaru, ch'iti wawanakaru yatichtwa. Ya, sullka, no, ya, ¿cómo? Cuidas, naya. Uñjta, sullka wawanakaru uñjta. Jisa, yatichiri, uka. Ah, waliki, sa, ¿qawqha wawanakarus uñjta? Phisqa wawaru uñjtwa. Ah, waliki, kullaka. ¿Jumax kullakanakanitati? Maya kullakanitwa. ¿Tataman sutipax kunasa? ¿Jan, yatichiri? ¿Tataman sutipax kunasa? Janiw tatanikti. ¿Mamamansti? Mamaxa Francisca Choque Pati satawa. Ah, ¿mamamax qawqha maranïxisa? 50 maraniwa. ¿Jupax Trinidad markanarak qami, jan kuna yaqha chiqan qami? Yaqha chiqan qami, yatichiri, La Paz markan qami. Ah, waliki, kullaka. ¿Jumax Trinidad markan uywanitati? Janiw, yatichiri. Ah, ¿jichhürux kuna urusa, kullaka Verónica? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki, kullaka Verónica, jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri. Ya, siga practicando, siga practicando, ya. Kullaka Aide, micrófono y cámara qhantiyasin. Yatichiri, ya he participado. Ah, estabas con la manito todavía. No sé cómo desactivar, bro. Ya, anchita, nawa paqa. Jilata Alexander, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri, qhipt'antwa, khatatwa. Jilata Alexander, ¿phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixax Edwin Alexander Cupaja Yujra satatwa. Ah, ¿kawki markanktasa? Nayax Tacna marka, Perú markan utjastxa. ¿Kuna luriritas, jilata Edgar? Anchita nayax yatiqiritwa anchitaxa. Ah, waliki, jilata Edgar. Jumax, Alexander, ¿uywanitati? Tato. ¿Ah? Alexander Tato. Edgar, me confundiste. Este, ¿jumax uywanakanitati? Jisa, uywanakanit, phisini, wallpani, anuni, ukanitwa. ¿Qawqha wallpanitasa? Suxta wallpanitwa. Ah, ¿anunakasti? Anu payawa, paya anu utjitu. ¿Kuna saminis anunakamaxa? Janq'unakaway. Janq'unakawa. Ah, walikis, jilata, ¿jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa, yatichiri. ¿Anchitax kuna pachas Perú markana? Anchitax Perú markanax 5 alwat, 43 k'atanakaw saraqxi. Walikiw, jilata Alexander, yaqhürkama. Yaqhürkama, yatichiri. Muy bien, Alexander. Khitimpisa, uno más. Janit khitis. ¿Alguien más? Ya, creo que nadie. Walik, jutir urkam, ya. El día viernes vamos a continuar con el tema de exámenes. Posiblemente el lunes más, hasta que alguien diga ya no, hasta que ya no haya más participantes, ¿ya? Recuerden, es voluntario esta actividad, sin embargo, importante para su certificación, ¿ya? Walik, jikisinkam taqini, walik qhiparapxäta. Walik, yatichiri, jikisinkam. Jikisinkama, jikisinkama.